Nigimina Abi S Kokside dakpaja daning mandi nampa·a, gipini tangka paisarangko cha·gipa mande ong·ja. Nigimina gipini tangka paisarangko cha·gipa mande ong·ja. Abi S Kokside biade mandi nama, nike anga full binade support ka·engamo. Nigimina bang·bata manderangan biko tangka cha·a ine aganenga. Nigimina biade tangka cha·ja saksa sakgipini tangkako. Nigimina bia an·tangni bura dongamo. Bini an·tangni bura dongengo bia maidake Sengkalni tangka on·atako cha·na man·genmo. Sengkalara basakoba tangka on·atgenma? An·tang hajira kam ka·, tekteke cha·emingna bia basakoba Abi S Koksina tangka on·atna man·genma? Degimina man·jawamo. Degimina okon manderang bibi ra·engamo. Abi S Kokside bini bura donga, degimina bini buraan dakchakengamo. Maina Sengkalni tangka on·atako cha·gen? Bang·bata manderangan cha·a nimina viral ka·enga, biade cha·ja. S Koksiming Sengkalko anga dike aganatna sikenga, degimina na·simang angni videorangko niangbo, degimina da·alde anga S Koksiming Sengkalni videoko reply ka·atengamo. Bang·bata manderangan bisongko viral ka·engachim, degimina na·simangba nisobo angni videoko. Nimina S Koksiba bang·bata manderangan jigrike aro troll ka·emingna, jigrikemingna viral ka·engamo. Uni gimin anga da·al S Koksi abinaba aganatgen aro anga Sengkalnaba aganatgenmo. Nigimina bisongara maini gimin kajia ong·engachim, ukoba na·simang niangbo. Nigimina bisongara maini gimin kajia ong·enga. Tangka paisa cha·a nimingna bisongara jigrikaniko, agananiko nikna gita man·engamo. Degimina bang·bata manderangan bisongko tangka cha·a aro tangka bi·ata nimingna S Koksiko aganengamo Sengkalara. Degimina Sengkalba baita on·ata tangka, baita on·atja, ukode darangba ma·sijamo Abi S Koksina. Degimina Abi S Koksiara on·atja inesa aganengamo. Nimina Sengkalara on·atenga ine aganenga. Sani aganako bibi ra·chulmo. Degimina Sengkal na·aba, anga nang·ko aganatenga. Na·aba bura mandi ong·emingna name control ka·bo. Degimina na·a control ka·emingna nama videorangko taribo. Degimina nang·ni life-o na·a name dake videorangko tariemingna, content-rangko dakbomo. Degimina Abi M, Sengkal, anga nang·ko aganatengamo. Degimina na·aba bura ong·emingna, na·aba saksa sakgipinko tangka on·a inemingna tol·engamo. Ne mikkangchi na·aba tol·nabe Sengkal, nang·ko aganatenga. Aro spekko nibo, aro spek rongtalako, degimina S Koksina na·a tangka on·ata ninga. Degimina Abi S Koksiara on·atja ninga. Degimina na·ara maina tol·skaenga Sengkal? Na·ara tangka paisa on·atgijako na·ara maina tol·skaenga? Anakna videoko tariatenga, nigimina na·a mikkangchi nike tol·nabe ha, aro mikkangchi na·a nike troll ka·nabe ha. Manderang nang·ko tangka on·ata nimingna aro viral ka·engamo bang·bata manderangan. Nigimina na·a bura ong·emingna na·a on·tisa control ka·bo. Manderang na·a bura ong·angpilenjok, nigimina na·a mikkangchi nama nama content-ko taribo, aro mikkangchi saksa sakgipinko chonnik